Max kusang na ya. Ang kona. Ang mega, ang mega. Sabi sista na. Ang mega. Hai, jablip jis tana. Hai, rokha. Jablip jis tana, jablip jis koili la. Ang si adi, ang jablip jis. Hai, jablip jis. Ning lai jana ilja baiba? Ning lai ja. Ning khe ang police ne re anang ro. Ning khe anang police khe. Tum. Meeting sto khamri manang mo se ta yail de. Hai, era khwara. Sablesi ma khe phone khe na. Hinggas ko yala tu ko. Adi, ang khe map khlai adi. Ang dunjing ni jai ka ribo. Sura suka dai usan usan. Hello, Sablesi ma. Ning piskela pela. Rukai chokro dai ratsma snang thanang jape dong. Labu, labu, ang tsanang, ang tsanang. Ang tsanang nang da. Kya ning piskela phaila, ning shiti rukai jokai raha, makhao sa phai da. Adi, police ne ri manang adi, meeting mu khamri manang adi. Ang Diwali ni kurcha maiya bisi, ubin chil jaba lang labang bo. Amai pisa ling ri ya adi ni. Skang tu kam sabri ya, dobri ya. Nya na saba boli. Hai, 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 era khata sob lipji. Diwali la sipe kang bu pisi la maiya belang bu. Amai, amai lipji la. Adi. Ning la makham mai jiba na, samlai mai jiba na, naphlam mai jiba, elja bela. Makham mai jiba di niamu, naphlam mai jiba niamu, samlai mai jiba niamu. Ang Diwali ni kurcha maiya bisi, ubin chil jaba lang labang bo. Amai pisa ling ri ya adi ni. Skang tu kam sabri ya, dobri ya.